Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai sal. Tuini 2025 November ni 5 tlawngkai ni thum zan ah cun Uibula ihsin Falam panin ralhrang 600 rual an pok zo. CNA le an kut hnuai pawl in MDF camp an sim tiah MDF in an rel, CC lam in puhnak men a si tiah an ṭang. Lawngtlai ah inn a cim, mi panga a silh. Number 4 kg 7 lenglo kaihmi ih mawhphurtu bik an kai ngah. Pauk le Watlet peng ah ralhrang operation in pukpi an kap ih inn an ur rero. Tara U ah ralhrang in mi an kai rero. US ram Louisville vanzam kang thu update. Sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Uibula ihsin Falam panin ralhrang 600 rual an pok zo. Kalay thlanglam kau ih operation tuahtu ralhrang rual cu Falam peng Uibula khua ah fin aw khawm in tuizing ah thazaang tam zetin Falam khuapi an pan tiah Yaw Alindan media in a tarlang. Magui ramṭhen Kankaw peng saklam Handawari Pyusawthi khua, Myaukhayan Pyusawthi khua le Kalay peng thlanglam kau ih Cianta Pyusawthi, cutei khuathum kom ih Pyusawthi rual operation kawlam le Kalay thlanglam kau Thuma engineer tlawng si ra pok ralhrang operation kawlam pahnih pawl cun Uibula ih a rak um ciami ralhrang operation kawlam cu an hung fin ih thazaang tam zet ah an suak. An zate kom in ralhrang thazaang 600 lai si in Falam khuapi lam panin tu hi an feh rero. Handawari Pyusawthi operation kawlam hi October ni 29 ni sin an ra pok zo ih thazaang 200 an luan ding tiah an zum. Kalay engineer tlawng ihsi October ni 27 ih pokmi operation kawlam pahnih lakin kawlam pakhat ah mi 200 hrawng sin an ruat ih an kawlam pahnih kom cun engineering tlawng ihsi ra pok vial ah thazaang 400 an kim ding. Handawari Pyusawthi kawlam 200 le Kalay ih Pyusawthi kawlam mipum 400 an zaten 600 hrawngah an cang. Uibula ih rak to cia mipi ralkap cun an rak kham nawn lo ih mizan sun ah khan Mualzawl ihsin ralhrang rual khat cu Uibula khua an lut zo. Cun Handawari Pyusawthi kawlam le Kalay ihsi rami ralhrang rual khat ih an hung fin ding rak hngak in an rak um ih an kim ciamciam in Falam nam dingin tu hi an pok tinak a si. Uibula khua ah hin Chinland Council kut hnuai ih CDF Zangiat rak to ringring in gate an nei. Tuiṭum Kalay thlanglam kau buai hnu in CC hnuai ih KKG le Vakok ti pawl in an hung fin tiah tualsung media hrekkhat in an ngan kan rak hmu ding. Uibula an ra luh tiangah ziang ruangah an rak kap lo? Uibula ihsin Falam feh zin ah an rak bawh tum maw? Ziangti zawngin ralrel dan an fehpi tum ti cu kan thei hrih lo. Cun Falam khuapi cu CNDF in an luah pekte a si ih November ni khat zanlai hrawng si khan Falam Surbung hmunram ih bukhuar CNA pawl cun Falam an suahsan tiah thei a si. Tidim peng sung ih ralhrang operation kawlam pawl khal Taingen lam an pan ih boruak update felfai theih cu um hrih lo hmansehla Tidim peng le Falam peng cu ralhrang pawl in lak ngah tengteng tum in an nor ti a fiang. CNA le an kut hnuai pawl in MDF camp an sim tiah MDF in an rel, CC lam in puhnak men a si tiah an ṭang. October ni 19 ni ih thu an suah cia vekin CNA le CDF Mara kawmaw cun MDF camp cu October ni 31 ni ah khan an ralrin lo lai ah ralthuampi drone le meithal pawl thawn an va sim tiah MTC MDF cun an rel. Mara hmunram Somei kiangkap ih MDF camp le an veivahnak lamtluan ah lamlakin an rak nam, bom an rak kam ih drone khal in pek le pek ah bom an thlak ṭheu. Ralkap council ih tuah tummi hrilawknak hrang ral an rel lai fang a si ih thazaang tam zetin Chin ram le hmun tin ah ram an hun nor. MDF le an ṭanpi Alliance pawl in rak do le kham dingin tim an tuah rero lai caan a si ih tuvek caan cep thar ah CNF CNA hin upa cal cang bik si cu in ralhrang do lam ah in rak hoha lam lo in mah le mah Chin unau sung do awknak an tuah hi cu SSPC ralhrang hrilawknak le an thuneihnak sawhhngetnak ding hrang an rak somdawl tluk a si. Curuangah kannih MTC MDF cun SSPC ih politics le ralrelnak pawl rak kham dingah kan zuam rero lai vekin zovek pawl kom ih in rak khamnak hman kan duh lo, na takin kan dem ih hleiah kan zoh liam men lo ding tiah thu khauh zetin an suah. Khatlam ah CC sungtel IMC CDF Mara cun MTC MDF ih thusuah cu puh awknak men a si ih cuvek ih an tuah lo thu, MDF lam sawn in an nor a si, tiah ca suah in an ṭang ve. Hi thuthang Chin Info in kan tisuahnak san hi mah le mah karlak buainak rak sem alh le tihliau zawng kan tumtahmi a si lo. Mah le mah unau keu awk ṭha kan ti lo ruangih than kan si. Ground ih thil thlen dan ciah kan va hmuh lo tikah zo an dik dik lo ti thu ah Chin Info cun rel ding kan nei lo. Cu hnakin tuvek caan ih kan lungrual lo hi poi kan ti ih a poi sinsin lai ding. Ralhrang pawl in Chin ram cu thazaang tam zet thawn in hun nor rero lai fang a si. Tuvek caan ih mah le mah do awk, phiar awk, duhsetak ih thil rak ti kan um pang a si ahcun santhuan thu in a ngan khum ding ih ralhrang hlawhtlinnak hrang rak bawmtu ah kan hmin a cuang lanta pang ding ti hi a phan um zet. Ram le mipi zalennak hrang dothlengnak tuah kan si ngai ahcun tuvek caan hi kan ṭan khawm tikcu ciah a si. Game rak play caan a si lo, Chin ram humhim khawm caan a si sawn. Tuiṭum ruahsur ah Lawngtlai ah inn a cim ih mi panga a silh. Mizoram State Lawngtlai Vengpui ih LIKBK Bethel biakinn thlang Pi Vanlal Awi te inn cu tuizing November ni 5 zingvang hlan nazi 3 le a khuai hrawngah khan ruahsur laifang ah lei a tolh ih a cim. Ihrep laifang a si tikah an inn cim hin amah Pi Vanlal Awi, a fanu, a fapa le a tu pahnih a cimpi ih an inn can cih in a silh. A cim thawm thei in an venghnen pawl in zamrang zetin an pan lohli ih an va run suah tikah vanṭhat thlak zetin zohman thi le hlau um lo tein nungdam in an phorhsuak thluh thei tiah thei a si. Pi Vanlal Awi te inn hi inn sawng a si ih inn tlunah mi pathum an riak ih inn hnuai ah pahnih an riak. Inn cim ih nen tifam cu hriamhmate nau cu an ngah nain besia tuk le ngaihtuah um an si lo tiah tualsung media in an tarlang. Innsang capoimawh pawl cu a bawmtu tlawmngai pawl thawi ṭangkhawm in an la suak thluh thei ih VC le YLA pawl in an kolṭhat sak. Thawhhlam ei khawh zing nazi 9 ihsin vengsung tlawmngai pawl in an thilri le an inncak pawl thiar suak dingin tlang hna an thawk. Lawngtlai District DC cun tuizing rori ah a va palci ih tuvek ih khuarel siatnak a tongtu Pi Vanlal Awi te innsang hrang sawmdawlnak le ṭanpitnak a ngaihtuahsak ding thu a rel hlei ah tlawmngai ih tlang hna rak ṭuantu pawl khal lakphak man a pe ta. Tuihrawng Chin Info nikhua thuthang ih ralrinnak kan pek leuhleuh vekin tilian leimin lakah kan ralring hrih kei uh, ruah a cen peh lai ding a si. Number 4 kg 7 lenglo kaihmi ih mawhphurtu bik an kai ngah. Rit theihsi tam tham zet number 4 kg 7 lenglo tolhthupnak thubuai thawi pehpar aw ih a mawhphurtu bik a simi Pi Lal Chuan Thangi an kaih ngah thu Champhai District Police pawl in an tarlang. Champhai District Police pawl ih rel dan ah tuikum 2025 July ni 10 ni ah khan Zokhawthar palik pawl cun number 4 asilole heroin kg 7.422 cu an kai ih cuih rit theihsi thawi hnawi hnih awtu mi panga khal an kai tel. Thusut ih an zingzoi peh dan ah hi an kaihmi rit theihsi thawi a pehpar mi asilole a mawhphurtu bik mi pakhat kaih ngah hrih lo an nei thu an thei suak. Zokhawthar palik pawl cun ṭan la in a neh an zawt vivo ih Special Bureau le Delhi palik pawl ih bomnak thawn hi number 4 tam tham zet thu ih a pehpar bik mi asilole a mawhphurtu bik si ih ruah Pi Lal Chuan Thangi kum 50 mi cu mizan sun November ni 4 ni ah khan Khatla South Delhi khuapi ah an kai ngah tiah an tarlang. Minchian ram ih ralhrang gate an sim ih Pyusawṭhi hotu telin mi pariat an thi. Mandalay ramṭhen Minchian peng Letit khua ih ralhrang ṭangkhawm gate tuahnak kem cu November ni 4 sim lamkau ah dothlengtu pawl in an va sim ih ralkap council lam khuabawi telin mi pariat an thih hlei ah mi 10 lenglo hriam an ngah tiah Minchian District Zero Guerrilla Force ih an hotu Ku Tet Ci in a rel. Minchian peng ralkap council ih Khamaya Sengai an hmunpi saklam peng hnih dan Minchian Nabu Ain zinpi tluan Letit khua ih ralhrang komkhawm gate cu mizan sun sim lamkau nazi 2 hrawngah khan mipi ralkap ṭangkhawm in an va sim. Nazi khuai sung hrawng an kap aw ih Letit khuabawi Pyusawṭhi hotu Ngamin timi pa telin ralhrang lam mi pariat an thi tiah Ku Tet Ci cun a rel. Letit gate kan va simnak ah ralkap council kut hnuai ih khuabawi Ngamin telin ralhrang pariat an thi, 10 lenglo in hriam an ngah. Kannih Zero Guerrilla Force le Minchian pahkah phah lam cu tuahmawh aw um lo tein hlawhtling zetin kan kir sal thei ih kan hmun kan thleng zo, tiah a rel. Letit gate an va sim ah hin mipi ralkap in RPG in an kap ih ralhrang pawl cu an pet phungpho tiah Minchian District Battalion 7 Zero Guerrilla Force cun an thusuah ah an tarlang tel ngelcel. Khati kan nuai thluh khan an bunker sungih ralthuam pawl lak kan va tum nain, Khamaya Sengai sin ralkap mawtaw pathum le mawtawte pakhat in ralhrang rual an ra thleng. Ziangti thudan hen ha kar lote ah an ra thleng cih. Meithal an kap ciamco ih boruak zoh phah in kannih khal, dung sip phah in kan kap ve. Cuti kan sip phah ah khuasung ih thlingthlatu dalan pahnih kan kai ih tlun lamah kan ap zo, tiah Ku Tet Ci cun a rel. Letit gate an va sim ah hin Minchian District Battalion 7 Zero Guerrilla Force le Shuikanta Sitcawng Minchian Myone pahkah phah an ṭangkhawm. Sittuci Dawng Sitte Zero Column 5 in columnist an ṭuan ih a cikawng Sitcawng tit, Shuikanta Sitcawng hnit tiin ral an relkhawm, tiah thei a si. Pauh le Watlet peng ah ralhrang operation in pukpi an kap ih inn an ur rero. Magui ramṭhen Pauh peng sungih Yiteng khua le Cuntaw khua kiangkap cu mizan sun November ni 4 sun dir hrawng ihsin Pauh peng nitlaknak lam ih bukhuar ralhrang pawl in do awknak um riai lo, boruak daimen rori mizal a bawrbawr in an kap, tiah Pauh peng PDF in an rel. Kap awknak zianghman a um lo rori mizal a bawrbawr in an kap ciamco. Mipi tuahmawhmi cu an nei lo. Ziang thuthang ha an ngah ih an ziang thuthok ih hiti kap ha an si ti khal kan thei lo, tiah Pauh peng PDF ih Kula Yaung in a rel. Pauh peng sung thotho Sinza khua khal operation kawlam dangin an luhhnawh ih an khuasen in an urkang, tiah Sinza khuami raltlan pawl in an rel. Cun Sagaing ramṭhen Watlet peng khalah ralhrang pawl in rallam an sial ih kawlam pahnih ih ṭhen aw in Ṭamakung khua le Ṭhungbu khua luhhnawh in cunah bu an khuar, tiah Watlet PDF in thu an suah. Shuibu ih sirapok ralhrang le Pyusawṭhi 150 rual khal in Watlet peng sungih Sainainli khua an luhhnawh ih Tara U khalah ralhrang 80 rual an lut, tiah an rel. Tufang hi Watlet peng cu uico kawlam pathum in an hrawh kual nasa, mipi cu ral an tlan zok rero, tiah dothlengnak lam thuthang hram pakhat cun a rel. Tara U ah ralhrang in mi an kai rero. Tuihrawng Mandali ramṭhen Tara U peng ah ralhrang in ralkap thar ding hrang mino an kai ciamco ih tuizarh sungah mipum 100 kaih ngah tengteng an tum, tiah khuasungmi pawl in an rel. Ralhrang ralkap training a runkulnak hrangah Tara U kiangkap ih khuate pawl ah October thla zarh neta bik ihsin mikaih an thok ih mi 30 vial an kai ngah lai, mi 70 kaih an hmabak lai, tiah venglal pawl kai ihsi an theih sawng thu tualsungmi pawl in an rel. Khuapi sung cu zan nazi 7 a kim cun zohman kan suakvak ngam nawn lo. Pengpi uktu pawl, palik le ralkap thar la luttu ṭuanvo neitu ti aw pawl komo in mikaih ding an hawl ringring, tiah Tara U khuapi sungih laihlum pakhat cun a rel. Khuate lam ihsi Tara U khuasungih hnaraṭuan pawl an kai tam bik ih zingpit an hnafeh le simlam an tlun caan bawh in an kai tlangpi. Ralhrang pawl in tui November thla sung ihsi an thok dingmi ralkap training a runkulnak hrangah Mithila, Pyobwe, Ngiaung U, Chauhparawng ti pawl ah mino kaih a luar zet, tiah theih a si fawn. Louisville vanzam kang thu update. Tuizing thuthang kan than thluh hnuah khan hi thu hi a hranten breaking news kan than zo nain tuah update thar a um ruangah mal lai kan run than sal ding. A hmaisa in tui vanzam cang sualnak khuapi hmin kha Louisville ti vek ih sal a olte, cutin an sal dah lo, Louisville an ti ṭheu. UPS McDonnell Douglas MD-11 vanzam cu US ram Kentucky State Louisville Muhammad Ali International Airport ah tuizing vang zawngah khan a cang sual ih tui update neta bik kan hmuhmi vek a si le mi pasarih an thi zo ih mi 11 hriam an tuar ti a si. Kentucky State ih Governor Andy Beshear cun zingzoinak hi kan tuah rero lai ih runsuahnak hna khal kan peh rero lai a si, tiah a rel. Louisville ih Mayor Craig Greenberg khal in mithi pathum cu vanzam sungih to an si ih midang pali cu a leng ih thi an si, tiah a rel. Kangmei asilole siatsuah awk ruang ih thi an si kei cu. Myanmar ram caan siar tuizing zinglam nazi 5 le a khua ih khati vanzam a cang sual thluh khan a kawm ih tialh thei khawlkhawmnak ṭengpi cu a kang peh propane le oil dang pawl an rak retmi a si ih cucun nasa takin kangmei hi a hliau better a si. Airport sungih auto part zuarnak dawr rak hngaktu kum 45 mi nupinu pakhat cu vanzam in an dawr a pah ngah ti cu an thei fel ih a sungkua pawl in a thuhla zianghman theih an nei lo tikah tu hi an aan a hai zet ti a si. Kangphalbu ih hnaṭuantu mi a za telin tu hi airport ih kangmei phalh ngah thei tumin an zuam rero ih, kangmei a hliau tuk le a hmunhma a rak tum tuk ruangah olten phalh a theih lo nain tu hi kel awh sal dingin an bei rero a si, tiah meiphalbu ih an hotu cun a rel. Breaking news ih kan rak than vek khan Federal Aviation Administration, FAA, cun hi thu hi National Transportation Safety Board, NTSB, in zingzoinak hma an la ding tiah an rel ih, zingzoitu mithiam mi 28 hnak ih mal lo khal tu hi Kentucky an thleng zo ti a si. Tuizing vanzam cang sualnak ruang ih kangmei suak hin peng khat rinbial tluk hrawng a hngor ban ih, Kentucky District ih tlawng tum bik an ti ṭheumi Jefferson County Public School airport kawm ih ta khal tuisun cu tlawng an cawl ding. Myanmar ram sung um hrangah cun tlawngkai ni thum zan a si zo nain, ani ahcun tu hi tlawngkai ni thum zing a thawk fang a si. Ṭuanvo neitu pawl ṭangkhawm in heh tiah hma an la rero ih, Louisville International Airport hi tuini ih ong thei dingin an zuam rero ti a si. Sum thleng ret le sui man kan run than ding. British sterling pound, 5166 le pia 60, 5284 le point 02 pia. Euro, 4550 le pia 42, 4653 le pia 84. US dollar, 3960, 4050. China yuan, 555 le pia 94, 568 le pia 57. Singapore dollar, 3029 le pia 72, 3098 le pia 58. Thai baht, 121 le pia 63, 124 le pia 40. South Korea won, fang 2 le pia 75, fang 2 le pia 81. Japan yen, fang 25 le pia 78, fang 26 le pia 37. Malaysia ringgit, 943 le pia 25, 964 le pia 69. India sum thleng, Ṭiau le Zokhawthar ah Myanmar to India hi fang 45 le 5 mu a si ih, India to Myanmar cu fang 44, hrekkhat cun fang 45, fang 45 le 5 mu tiang khalin an thleng ko. KPay ret ahcun fang 46 a si. Leitlun sui man, US dollar in ounce khat ah 3953 le point 9. YGEA sui ret, ting 59 le thawng 70. Seh nga peyi, ting 77 le thawng 80. Seh chau peyi hi ting 82 le thawng 40 a si. An lei lam ahcun ting 81 le thawng 70 lawngin an ngam. Tuizan thuthang cu hi hmuah in si rih sehlaw, a cem tiang in ngaihsak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam cio pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.